S-innan lhan Leqbayel, buh ad as-nemmel ay terki liḥala. D gma-s ad as-iɣez ad t-yemṭel, ma ad t-id-isekfel gar leḥbab irra-d nnehta. I nekk i ken-issnen fiḥel, ccada-nwen tebṭel, ad tt-id-ǧǧeɣ d lewṣaya. Anida i ɣ-d-iggra lefḥel, ad nmeǧǧed ad nsiwel, nezzenz nnif tuggi lḥerma. Ɣas kkret ad d-terrem ttaṛ ɣef wid d-iwwḍen s amnar akka d-nnuḍeḥ iḍelli. Win ɣ-immuten ad d-naɣ lenwar, ad nqabel zziyar ad d-asen ula si Paris. Ya wid itthuddun leswar, terẓam afexxar, tkemmlem ula d acbayli. Anida i d-ggran leḥrar, yettinig lefḍar, d abrid ur iban sani. Nniɣ-as neẓra ur nezmir ara, ɣer daxel ay nerfa, ad nanef i lmuja ad tɛeddi. D adfel irgel tiwwura, ihudd-aɣ merra, fell-aɣ ssqef ay neggi. Win ur tḥuza ccetwa, ikbel di trakna, ur k-d-ihedder ɣef tusmuḍi. Ma d win fi d-terza lmeḥna, s tqabact teḥfa, tisufa i la ɣ-d-ittawi. Xlaɛeɣ a medden, aql-aɣ kan am lmal ksan deg yiger, ḥedd ur t-isɛi. La netthuddu daɣ bnan lejdud i ɣ-d-ǧǧan, targit ma ad t-id-nemmekti. Nettzuxxu seg widak yeɣran, nessen ay yelhan, neqqar i win nif tidi. Leqbayel akkagi di zzman d asfel ay ɣ-fkan, d lbenna n gerrez i useqqi. Ur d-tesliḍ s Wakli? D baba-m i iruḥen ɣer taddart, yufa-t yeqqim akkagi deg ubrid n temṭelt. Ah, yeqqim icegga, iruḥ-d i Wakli, iṣubb-d s uɣyul-is ad ixdem, ad iruḥ ur lexla. Yenna-yas: "Wa Akli, s anda la tleḥḥuḍ?" Yenna-yas: "A leḥḥuɣ ur lexla a Dda Qasi." Yenna-yas: "Amek akka i tleḥḥuḍ ur lexla?" Yenna-yas: "Ḥaca kečč i mazal tettazzaleḍ ur lexlawi-agi kan anda-agi." A s-iqqar: "Annaɣ a Dda Qasi", dɣa iḍegger-as-d asefru-yagi. Yenna-yas: "Ur ntettu ara lexla-nneɣ a Sidi." Yenna-yas: "Aql-aɣ dagi, nbedd. Win i iruḥen ad yettu tamurt." Yenna-yas: "Nekk ur tettuɣ ara tamurt." Teẓriḍ netta Akli, iruḥ ɣer Fransa, iqqim acḥal d aseggas dinna, yuɣal-d. Yuɣal-d ur taggara atan ileḥḥu lexla, netta am sḥab n tmurt. Yenna-yas: "Tettum-aɣ, tettum sḥab tamurt?" "Na, Werdiya, ur ntettu ara tamurt." "Ɣur-m ad tettuḍ tamurt kemmini daɣen." "Ruḥ a Werdiya."